Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ngani awola wo bo she, wo bo she. Manye aba oo. Atsɛɔ mi Ane Kwaku Ane Duɔte. Mipapa jɛ Ga, shi mina jɛ Osu nɛɛ, yɛ Anɔɔ Asafo. Oo, nɔ ni minu lɛ ji akɛ Naa Badu, Manyɛ Naa Badu, yɛ efee health insurance eha Asafobii lɛ fɛɛ. Mostly lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ni feɔ health insurance ni kɛɔ akɛ Asafobii pɛ. Mɛi pii ni amɛba amɛkɛɔ akɛ miifee miha maŋbii. Shi afi nɛɛ ni mina akɛ shi manyɛmɛi pii ni amɛkɛ amɛyɔɔ maŋ mli lɛ, amɛsumɔɔ Asafobii lɛ hu asane, ejaakɛ Naa Badu lɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ ni baa ni ebaakɛɛ akɛ miifee health insurance maha Asafobii fɛɛ. Shi lɛ eha ni wɔna akɛ shi wɔ asafobii lɛ, kɛ maŋ mli naabu wɔ po diɛŋtsɛ, lɛ manyɛ po diɛŋtsɛ ebuɔ wɔ. Wɔshidaa ji nɔ ni wɔkɛha lɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. He ni ena shika lɛ, ni ekɛfee nɛkɛ nii nɛɛ fɛɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, ni ena, ni ekɛwo jɛi, ni wɔsɛɛ afi nɛkɛ. Enyɛ etsɛ nɔ ni fee nɛkɛ po, koni maŋbii hu kɛ asafobii hu ana eko. Wɔ ŋmɛnɛ bɔ ni efee lɛ. Nyɛle aheɔ shika. Aheɔ shika. Dabi da, dabi da, aheɔ shika yɛ mɔ ko dɛŋ. Free, afee lɛ free, amɔ free, amɔ. Oh, ŋaawoo ni yɔɔ kɛha maŋbii ji, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni wɔsɛɛ afi kɛ afee lɛ, lɛ hu ekɛ awo mli. Ejaakɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ naa shika, ekolɛ akɛ mikɛfee nii free maha maŋbii. Wɔ Nyɔŋmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Manye abla wɔ fɛɛ. Bɛ atsɛɔ mi Theophilus Nii Lante France. Miji asafonyo kɛha Osu Ashinte, Osu Ejaŋshi. Bianɛ kɛ ŋɔɔ naa wa kɛha ŋmɛnɛ afi gbi ji nɔ ni akɛ wɔ manyɛmɛi fɛɛ amɛjɛ akutsei ejwɛ fɛɛ asafobii ahe ni amɛfee nɔ ko ni eŋɔɔ wɔnaa waa. Klɛŋklɛŋ wɔbaada Naa Badu shi agbo, ejaakɛ eka shi ni esusu asafo lɛ akɛ lɛɛlɛŋ kɛ maŋ akwɛ maŋbii lɛ, oo, efee nɔ ko ni esa wɔhiɛ ni wɔtsui enyɔ wɔmli. Shi jeee shika shi, eha ni akwɛ wɔ gbɔmɔtso namɔ mli. Beni wɔ gbɔmɔtso lɛ wɔyaa wɔbaa nɛɛ, esa ni wɔkwɛ akɛ wɔyɛ okay lo. At the same time lɛ, ekafee health insurance lɛ, new one kɛ renewal fɛɛ aha asafo fɛɛ ni ji akutsei ejwɛ fɛɛ. Eŋɔɔ wɔnaa waa. Agbɛnɛ maŋbii blublu hu ji mɛi ni ebafutu wɔ ni amɛmiifee ashwie mɔ ko, shi efee nɔ ko fine ni esa maŋ fɛɛ hiɛ. Wɔmiida lɛ shi waa diɛŋtsɛ. Bɛ enɛ ji klɛŋklɛŋ nɔ ko ni manyɛ nɛɛ enyɛ efee aha asafo lɛ fɛɛ. Mada lɛ shi agbo kɛ sɛɛ enumɔ ni eyɔɔ, ehe tse. At the same time, eji mɔ ko ni etsɔ yoo fɔ yoo, abada yɛ musu nɔ, eka shi ni ejwɛŋ asafobii lɛ he jogbaŋŋ. Wɔmiida lɛ shi, Osu asafo kɛ Osu akutsei ejwɛ fɛɛ miida lɛ shi waa, ewa dɔŋŋ. Ana akɛ wɔ free, nɔ ko free, ayeko mɔ ko kaplɛ ko. Manye aba. Ofainɛ, atsɛɔ mi Doctor Wallace Ashitey Odiku Ollennu. Ni miji Program Manager for Non-Communicable Diseases yɛ Ghana Health Service Headquarters. Yoo, ofainɛ, wɔna akɛ nyɛba nyɛfee nɔ ko kɛlɛ dɛ ko yɛ biɛ, wɔle akɛ health screening, nyɛfee nɔ ko. Ofainɛ, nyɛba tula mi nɔ ko yɛ biɛ. Haa, nɔ ni wɔfeɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ atsɛɔ lɛ health screening. Ni kɛ akɛɛ health screening nɛɛ, wɔmiikwɛ hela tamɔ sikli hela, la ni nɔ yaa wɛŋ, ni ji hypertension. Ɛhɛɛ, mɛni kɛkɛ yɔɔ mli ji akɛ bei pii lɛ nɛkɛ hela nɛɛ, eyɛ maŋ mli shamele. Ejaakɛ wɔfɔɔ kwɛmɔ, wɔcheck, ni wɔ bianɛ, nɔ ni wɔfeɔ yɛ biɛ ji akɛ wɔmiifɔ nine wɔtsɛ maŋbii akɛ amɛba, ni amɛba check amɛ blood pressure, ni amɛ check amɛ blood sugar. Wɔle nɛkɛ ekwɔ etee wɛŋ fe bɔ ni esa. Kɛkɛ mli wɔna ni wɔbaafee, kɛ wɔbaaha bo tsofa loo wɔbaa refer bo kɛya hospital ni akwɛ bo. Nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, Osu maŋ mɛi ji mɛi ni amɛtsɛ, amɛfɔ nine amɛtsɛ wɔ, wɔbaafee wɔha amɛ. Wɔ no ji nɔ ni wɔfeɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Ni jeee blood pressure kɛ sugar pɛ wɔcheckɔ, wɔmiifee breast examination hu, wɔmiikwɛ fufɔ mli, yaa fufɔ mli hu. Wɔ kɛ wɔna nɔ ko lɛ kɛkɛ wɔje he mra, wɔfee nɔ ko yɛ he. Wɔ no ji nɔ ni wɔfeɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Ofainɛ, bei pii wɔle akɛ nitsumɔ nɛɛ kɛkɛ nyɛbɔi tsumɔ, wɔle akɛ nyɛnaa naagba kɛhaa mɛi pii, ekomɛi maŋbii, adi kɛ mɛi ni baa ni akpa amɛ. Ofainɛ, mɛni ji haomɔ kɛ naagba ni nyɛha yɛ nitsumɔ nɛɛ? Oo, ŋmɛnɛ mli ni wɔba biɛ nɛɛ, efee very, very organized. Ntsɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ eŋmɛ etsui shishi, mɔ fɛɛ mɔ ta shi diŋŋ, kɛ eshɛ mɔ ko nɔ, kɛ atsɛ lɛ, kɛba ni ebafee. Shi naagba komɛi ni wɔnaa ji, bei pii lɛ kɛ ona nɔ ko ni okɛɛ maŋbii lɛ, amɛsumɔɔɔ ni amɛbahe amɛye, ekolɛ ona akɛ BP etee ŋwɛi, aloo ekolɛ sikli etee ŋwɛi, sugar etee ŋwɛi ni o-check ni okɛɛ lɛ, esumɔɔɔ ni ebahe aye. Hewɔ nɔ ni wɔmiikpa maŋ, wɔmiikpa fai ji akɛ, kɛ a-check onɔ ko ni etee ŋwɛi, aloo ana akɛ tɔmɔ ko eba he, eyi, koni anyɛ ni awa bo. Ona, no naagba ni wɔna kɛkɛ ji akɛ, mɛi he amɛye, akɛ shi amɛla etee ŋwɛi, amɛla nɔ ekwɔ etee ŋwɛi, aloo amɛ sikli etee ŋwɛi, no pɛ ji naagba. Shi nɔ ni wɔfeɔ ji, wɔ-educate-ɔ amɛ dani wɔjeɔ shishi. Ahaa, hewɔ no ji naagba ko. Agbɛnɛ hu bei pii lɛ mɛi komɛi hu, esa ni okpa amɛ fai dani amɛbafata nitsumɔ lɛ. Ona, enɛ hewalɛ, nitsumɔ hewalɛ, namɔ nitsumɔ ni. Hewɔ kɛ wɔba ni wɔfɔ nine ni wɔtsɛ nyɛ, esa nyɛ mia nyɛhiɛ ni nyɛba koni akwɛ bo. Ejaakɛ enɛ free, awooo nyɔmɔ ko yɛ he. No ji naagba enyɔ ko ni manyɛ ma. O, nɛ ko sɔ mi mba kɛ mɛni mabi akɛ, ole akɛ nitsumɔ nɛɛ kɛ atsuɔ, shika sane ni. Maŋbii pii, mɛi pii baadamɔ sane akɛ kɛ ebatsu lɛ, aloo ebaakɛɛ ebaa-check lɛ, abaahe lɛ shika. Tsofahamɔ hu, abaahe lɛ shika. Ni kulɛ bɛ ko. Nɔ ni nyɛfeɔ ŋmɛnɛ, shika hemɔ ko yɛ mli aloo? Nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ, shika hemɔ ko kwraa bɛ mli. Bɛ tɔ beni mikɛɛ bo lɛ, Osumanyɛmɛi, wɔkɛ amɛ tsa kpaa. Wɔjɛ Ghana Health Service Headquarters. Ni Osumanyɛmɛi hu yɛ biɛ. Hewɔ kɛ okwɛ wɔsɛɛ, ona akɛ health insurance bii hu yɛ biɛ. Hewɔ nɔ ni kɛkɛ yɔɔ mli ji akɛ, kɛ oba ni akwɛ bo, ni nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine, otee shia, shika lɛ nɔ esa ni otsa nɔ kɛya hospital lɛ, obaa-register kɛ insurance lɛ, kɛkɛ okɛtee. Hewɔ nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ, aheee mɔ ko mɔ ko shika, mɔ ko mɔ ko wooo nyɔmɔ. Ofainɛ, mɛni ji naagbee wiemɔ kɛha Osumaŋ fɛɛ? Naagbee wiemɔ kɛkɛ ni miyɔɔ kɛha Osumaŋ ji akɛ, be ni mɛi helai pii ni gbeɔ wɔ, wɔtsɛɔ lɛ lifestyle related diseases. Ejɛɔ wɔniyeli mli klɛŋklɛŋ. Kɛ agbɛnɛ dãanumɔ shɛyeee, ni ona, kɛ agbɛnɛ cigarette shɛlemɔ, kɛ agbɛnɛ wɔgbɛleee wɔkpɔi amli, wɔfeee exercise. Ni wɔnumɔ kɛkɛ ni mawo ji wɔkɔɔ niyeli mli. Mɔ ni osumɔɔ ŋoo yeli lɛ, esa ni oba ŋoo yeli shi yɛ oniyeli mli. Agbɛnɛ sikre yeli pii hu ehiii. Ona, agbɛnɛ dãanumɔ shɛyeee kɛ dãa komɛi numɔ hiii. Agbɛnɛ nɔ ni fe fɛɛ ji esa ni wɔgbɛle wɔkpɔi amli, wɔfee exercise. Esa ni wɔfee exercise, jeee kɛ aye nii ni aka shi shi yɛ mli aŋwɛ. Esa ni onyɛ ni ogbɛle okpɔi amli. Kɛ akagbɛle okpɔi amli, jeee ni oyawo kambuu pɛ ni ojo foi shi. Obaanyɛ ekolɛ oyahe nii yɛ he ko, oyi shi yɛ he ko, onyiɛ kɛtee, onyiɛ kɛba. Shi nitsumɔ fɛɛ ofee nɔ ŋwɛ, ni wɔkɛgbɛle okpɔi amli. Hewɔ nɛkɛ ŋaa kɛkɛ mawo maŋbii fɛɛ. Ejaakɛ shi kɛ wɔyɛ hewalɛ, maŋ hu yɛ hewalɛ. Hewɔ esa ni wɔmia wɔhiɛ, ni wɔkwɛ wɔhe nɔ jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni wɔwala lɛ atsɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Doctor Wallace Ashitey Odiko Ollennu. Mijɛ Ghana Health Service Headquarters. Ofainɛ, mijɛ La. Ofainɛ. Abi abia o, ntsɛ. Bɛ atsɛɔ mi Jacob Nii Adotey Egɔn. Shi bɔ ni maŋbii lɛ fɛɛ kɛtsɛɔ mi ji Coach Adorius. Bɛ mitsɔɔ mɛi bɔ ni atswaa volleyball. Yoo, ofainɛ, maya ni mabi akɛ, mɛni kɛ. Yoo, bɛ kɛ wɔ fɛɛ wɔbaaye he odase lɛ, akɛ Osu Hɔmɔwɔ ni ayeɔ hewɔ, eha ni, bɛ nyɛba, biɛ nɛɛ nyɛba nyɛbakwɛ wɔhewojiaŋ. Shi mi lɛ akutso nɛɛ miji he ni miyɔɔ. Hewɔ ni abala akɛ bɛ a-renew card, koni akwɛ wɔhewojiaŋ bɔ ni wɔyɔɔ ha, no ha ni mibafee mi-card lɛ ŋmɛnɛ. O, nɔ ni mata ji akɛ o-card nɔ oba-renew, mɔ ko ebo nɔ ko? Dabi, dabi, aheee mɔ ko mɔ ko shika. Mɛi ni ba biɛ nɛɛ fɛɛ, mikpaaa shi akɛ ahe mɔ ko shika. Ni mijɛ ntsɛ ni midamɔ shi nɛɛ, mɔ ko mɔ ko biko mi kaplɛ. O, ofainɛ mɛni ji oshidaa wiemɔ ni okɛaaha mɛi ni fee nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ? Yoo, mada committee lɛ ni yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli akɛ amɛyiwaladɔŋŋ, wɔmiida amɛ shi. Kɛ maŋ onukpai lɛ hu ni amɛsusu wɔmaŋbii ahe akɛ amɛbaafee nɛkɛ nɔ ko amɛha wɔ, wɔmiida amɛ shi. Kɛ agbɛnɛ kɛ wɔnyɛmimɛi nitsulɔi lɛ hu ni ba biɛ nɛɛ ni amɛba amɛkwɛ wɔhewojiaŋ, ni amɛye wɔ card lɛ, amɛ hu wɔmiida amɛ shi. Shi wɔmiikpa gbɛ akɛ enɛ akafee naagbee fɛɛ yɛ wɔmaŋ onukpai adɛŋ, koni yɛ kpitioo kpitioo mli lɛ afɔ wɔsramɔ koni akwɛ wɔhewojiaŋ, ekabala akɛ kɛ wɔbaaye afi pɛ dani ebaaba. Kɛ at least every quarter, at least kɛ ebaanyɛ eba nɔ shikome lɛ, shikome lɛ mli ebaaŋɔɔ naa. Yoo. Mijɛ North. Ofainɛ, o pe ka no. Ofainɛ, atsɛɔ mi Grace Temi. Mijɛ North Promotion, Yashintene. Akɛ ja akɛ akwɛ BP kɛ sugar kɛ fɔfɔ. Ofainɛ, makwɛ. Ayoo, sugar. Ofainɛ, mɔ ko yɛ mi sugar. Free. Ni mada yɛ shi akɛ, mɔ ni kɛ nitsumɔ ba ni ebaawa wɔ. Mɛni, dani eba kɔ naa. Sisi mɔ ko bɛ shika ni baaya check. Shi ni ba ni ba check wɔ. Sa akɛ shi ni ada shi. Ni eba kɔ naa. Eya nɔ, wɔ ni ba check ikpe mɔ mɔ lɛ. Ni ba ni ba check free. Abɛ check nɔ fɛɛ nɔ, wɔ ni ba check nɔ BP. Osu bɛ lɛ ko mɔ fɛɛ nɔ. Abɛ te ebi lɛ. Nyɛba, nyɛba, nyɛba. Etsɛ etsɛ ma ba pa. Free. Ɔmɔ kɔ ba ko mɔ mɔ lɛ. Three, two, let's do this, this, this. It's the weekend show. Amɛ jɔɔ yɛ. Atsɛɔ mi Nii Ateku Nii Yeboah. Mɔ Akowɛ naa. Ashinte Akowɛ, Maŋkralo shia. Dromɔ naa eshɛ afi. Ni eshɛ afi yɛ, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Osu nɛɛ kɛ wɔ, amɛnyɛɛɛ ni aye afi lɛ folo. Ni amɛkɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋ mli naa shia. Wɔnɛ wɔ amɛkɛ amɛyitsei pe ajina. Ni amɛmɔ lɛ akɛ wɔbɛ, mɛɛ gbi nɛɛ, abaafo ni amɛfee free national health insurance. Eha maŋbii fɛɛ, koni kɛ gbi nɛɛ hu akwɛ mɛi ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ, amɛkpɔ amɛ BP, nibii, ni ji hewalɛnamɔ nibii. Wɔkɛ doctorfoi kɛ mɛi ni sa, eba biɛ nɛɛ koni abatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Kɛ wɔkwɛ sɛɛ hu national insurance bii hu yɔɔ jɛi ni amɛtsuɔ nakai nitsumɔ hu. Wɔnyɛmimɛi doctorfoi hu yɔɔ hiɛ ni amɛmiitsu nakai nitsumɔ ni ji BP, breast cancer, kɛ nakai nibii komɛi ni yɛ nyɛhaa, wɔnyɛmimɛi hu atsu nakai nitsumɔ yɛ jɛi. Nɔ ni wɔfeɔ nɛ. Ofainɛ mabi akɛ, kɛ okwɛ be ni nyɛ expect aloo nyɛkpɛ kpamɔ ha nitsumɔ nɛɛ tsuɔ nɔ, nakai ji be ni nyɛna lɛ? Anɔkwale jɛmɛ, duŋ kɛ duŋ maŋ, shidaa wa tsɔ fi lɛ. Lɛɛlɛŋ, be ni wɔkpɛ gbɛ, nakai nɔŋŋ wɔna lɛ. Shi efee akɛ be yafa afi ya, wɔfee akɛ, mɛi yafa afi lɛ. Shi wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔtsu nibii lɛ saŋŋ. Ofainɛ, ona gbɛ yɛ mɔ kɛ nɔ osumɔɔ, kɛ maŋ nɛɛ ni ha ni tsu nɛɛ. Nɔ ni makɛɛ Osu maŋbii fɛɛ ji akɛ, mɔ fɛɛ mɔ afi yɛ wɔ afi. Afi yɛ ni eba ni ena wɔ. Ni afi yɛ ni wɔbɛ tɛmɛ kpaa fɛɛ kpaa ni wɔbla eba shwie wɔhiɛ. Kɛji wɔje blɔ, wɔje enumɔ, wɔye ko nu ko ji ajɔ wɔ. Wɔbi wɔbi akɛ jɔɔmɔ fɛɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ afi yɛ ni wɔfɛɛ wɔnine ashɛ nɔ. Wɔbi wala kɛ shika. Koni wɔkɛji afi yɛ, ni wɔnii afi yɛ. Ni bi wala hu kɛ jɔɔmɔ ha maŋ nɛɛ fɛɛ ni amɛkɛ amɛyitsei pe ajina, ya amɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Akɛ lɛɛlɛŋ, amɛfutu Osu fɛɛ yɛ. Jeee amɛta amɛ, amɛfutu amɛ fɛɛ, amɛtsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ yɛ amɛtsɔɔ amɛ. Ni amɛjɔɔ Osu fɛɛ yɛ, ni amɛha wɔ national insurance, kɛji ale nɔ ni, egbɛ lɛ ko baabi, agbagba wɔnaa, wɔnaa kɛ wɔ tete. Mɛni wɔbaakɔ wɔmaŋ mli hu, wɔnyɛmimɛi krokomɛi hu, BP kɛ nibii, tsofa kɛ nibii ni sa hu akɛha amɛ, wɔbaa jɔɔmɔ eha amɛ. Ni wɔbi wɔbi akɛ, yɛ wɔ awo amɛ dɛŋ obɔ. Yɛ wɔ amɛ eha amɛ hewalɛ. Ni daa gbi kɛ gbi ena, eha amɛ jɔɔmɔ ni sa. Koni amɛkɛnyiɛ maŋ. Wɔnii shidaa ni wɔkɛya wɔfee lɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ afi oo, afi. Dabi, mɛni asumɔɔ, mɛni, actually, mɛni nɔ tete tete, Osu Ashinte Blohuŋ Jaasetsɛ tɛ. Mɛni nɔ ji ati maŋkralo yɛ, Osu, wɔnda maŋbii fɛɛ shi akɛ wɔfɔ nine wɔtsɛ amɛ akɛ health insurance. Lɛɛlɛŋ, wɔna mɛi pii, aya akɛ kɛ oyɛ maŋ, kɛ esa akɛ esa ni ofee nɔ ko. Ni maŋbii ana akɛ, oye lumɔ eflo. Shi lumɔ ni oyeɔ, ojwɛŋ maŋbii ahe. Wɔkɛ breast cancer, kɛ sugar, kɛ nibii fɛɛ, abakɔ fɛɛ, ŋtsɔ akɛ aba, wɔje wɔtsui mli, wɔkɛfee, wɔgbeko naa. Wɔ wala ye, wala bi awala. Afi aya ni eba ni ana wɔ, wɔye jio, wɔye jio. Alɔnte bi ŋkpa ka fu, wɔte, wɔfee momo. Wɔsumɔɔ wɔhe, wɔbɔ ni, wɔbaasumɔ mɔ ko. Ejaakɛ ata nɔ ni wɔkɛɛ, kɛ lɛ ni ole lɛ. Ni bo ni ona lɛ, no sumɔɔ lɛ, belɛ namɔ ji bo? Belɛ jeee gbɔmɔ adesa ji bo. Because ni ona lɛ ni obuɔ otsɛɔ lɛ. Ni ebuɔ bo toi lɛ, ni onyɛ ni gbɔmɔ lɛ, ni esa akɛ ona lɛ ni osumɔɔ lɛ. Wɔnda shi, ni fɛɛ, shi mɔ fɛɛ mɔ ni eba, wɔsɛɛ afi, wɔbaafee ekoŋŋ. Aloo, belɛ ebaashɛ 3 months, aloo first time, kɛ mɔ wɔ wala, wɔbaafee ekoŋŋ. Wɔkɛ shidaa mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛkpa nɔ mɔ ni dɔn afee wɔ nɔ. Wɔnyɛ, wɔtee mɔ ko wɔ mami. Osu fɛɛ mami. Wɔbɔ di mami. Omanye abla o. Ima ko fa wa o. Migbɛi ji Manyɛ Naa Abadu Adi Agba klɛŋklɛŋ mɔ. Miji manyɛ kɛha Abelemkpe kɛ Dzorwulu. Ni yɔɔ Osu maŋkralo sɛi shishi. Mijɛ Osu Ashinte Blohuŋ. Shia tete mli ni mijɛ ji Akɔsɛŋ We. Yoo, manyɛ, wɔna akɛ ŋmɛnɛ ofee nɔ ko kɛha Osu maŋ. Wɔbaabi akɛ mɛni pɔtɛɛ ni ofee ŋmɛnɛ kɛha Osu maŋ? Oyiwaladɔŋŋ, nɔ ni owie lɛɛlɛŋ, shi moŋ ejeee ŋkome mifee. Shi Osu manyɛmɛi, wɔbua wɔhe naa, akɛ wɔyɛ Osu Manyɛmɛi Association. Hewɔ no nɔ wɔdamɔ, ni wɔkɛfee nɛkɛ health registration, national health registration, kɛ health screening, kɛha Osu asafobii titri, kɛ maŋbii fɛɛ hu ni ba, amɛtsi amɛbɛŋkɛ wɔ. No ji nɔ ni wɔfee ŋmɛnɛ. Yoo, manyɛ, belɛ maya nɔ mabi bo. Wɔna akɛ ŋmɛnɛ ofee nɔ ko, ni ebaakashɛ as history. Because mɔ ko efeko health screening, ni efee akɛ efee health insurance ha Osu asafobii particular. Shi most of time afeɔ ha maŋ fɛɛ. Shi bo nɔ, wɔna akɛ ŋmɛnɛ nɔ ofee o category akɛ enɛ, ashi mashi nɛɛ, aloo mɛni, koni makɛɛ ofee ha Osu asafobii. Belɛ akɛ nyɛawo ni ji wɔ, ni ji manyɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Osu lɛ, asafobii lɛ ekomɛi tsi amɛbɛŋkɛ wɔ. Ni amɛwo wɔtoi nɔ akɛ shi bei pii lɛ kɛ amɛtee shwɛmɔ, amɛplaa kɛ nii. Ni naagbee lɛ helatsamɔhe yaa kɛ nii lɛ yatsɔɔ sane pii. Ejaakɛ bo ole wɔ Ghana maŋ nɛɛ, cash and carry, shika sane. Shi dromɔ ni yɔɔ akɛ shi yɛ wɔmaŋ Ghana lɛ, nɔ ko ni atsɛɔ lɛ national health insurance, ni kɛ oyɛ ni owala mli tɔtɔmɔ efi oba ni otee helatsamɔhe ni oyɛ card lɛ kwɛ, ehaa nibii fɛɛ oyɛ ehaa bo. Hewɔ wɔya kɛ mla ni wɔ manyɛmɛi wɔjwɛŋ he ni wɔkɛɛ oo, kɛ nɔ ko nakai lɛ, mɛɛba wɔfeee national registration nɛɛ eha asafobii lɛ fɛɛ? Bɔ ni afee kɛji eba lɛ akɛ amɛshwɛ yɛ he ko ni amɛplaa, jeee ni mli mɔ baaba yɛ shika tawɔmɔ mli. Shi moŋ kɛ amɛ national health insurance lɛ, fioo pɛ kɛ wɔkɛbaatsɔ naa eha amɛ, ni amɛbaana amɛtsamɔ yɛ helatsamɔhe. Hewɔ no ji nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ ni eha ni wɔgbala wɔjwɛŋmɔ kɛba akɛ as manyɛmɛi wɔbaafee nɔ ko nɛkɛ eha amɛ. Wɔyɛ akɛ ŋmɛnɛ ji sukuu, wɔyɛ akɛ ŋmɛnɛ aloo afi okubawa bi aloo sukuu ɔwɔ akɔntu. Ŋshwɛ ji akɛ shi Osu Manyɛmɛi Association akɛ lumɛi ni ato as manyɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Osu lɛ, wɔbaaba together, ekomefeemɔ afee wɔnɔ. Ni yɔɔ akɛ kɛ wɔfi nɛkɛ kpɔ nɛɛ, wɔbaanyɛ wɔfee jeee ni wɔmɛ naa afi ashɛ pɛ. Shi wɔbaanyɛ wɔto be akɛ oo, nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ wɔbaafee nɛɛ eha asafobii. Nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ wɔbaafee nɛɛ eha yei mɛi ni amɛye nɛkɛ afi kɛyashi nɛkɛ afi. Nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ wɔbaakɔ abifao, abifao, abifao. Kɛkɛ mi Ga mli tsɛ tsɔ shi miibɔ wɔ mɔdɛŋ. You know, from time to time, wɔbaafee nɔ ni sa eha maŋbii lɛ fɛɛ. Hewɔ yɔɔ akɛ shi kɛ ekomefeemɔ ba wɔteŋ, wɔbaanyɛ wɔfee nɔ ko nɛkɛ, nibii ni jwɛŋɔ nɛɛ fɛɛ. Osu maŋbii, miitsɛ nyɛ fɛɛ, ni miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ gbele fai, shi moŋ miikpa nyɛ fai akɛ nyɛha suɔmɔ afee wɔnɔ. Wɔbɛ maŋtsɛ moŋ, shi eyɔɔ yɛ akɛ shi once ni wɔyɛ manyɛmɛi, kɛji nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ wɔ manyɛmɛi, ekomefeemɔ baanyɛ aba. Ni wɔ manyɛmɛi po wɔbaanyɛ wɔtsa wɔya wɔmama ya naa ni wɔtsu nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni esa ni atsu aha maŋ ni nɔyaa kɛ shwelemɔ afee wɔnɔ. Hewɔ maŋbii fɛɛ, miitsɛ nyɛ ee, nyɛhaa ekomefeemɔ afea wɔnɔ. Wɔmiiba wɔbaye afi, wɔ pɛ wɔbe eshɛ, ŋmɛnɛ wɔya suntaa, wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛhaa ekomefeemɔ aba, ni nɔyaa afee wɔnɔ, wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni amɛtee, amɛshi wɔ, amɛho wɔhe kɛtee be afi saŋŋ nɛɛ. Amɛ fɛɛ amɛba shia, amɛba, amɛkɛ wɔ aba, amɛkɛ wɔ aba, amɛkɛ ba, amɛba ni amɛkɛ wɔ abaye nii. Hewɔ nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔbɔle akutu ni miishɛɛ afee wɔnɔ, ni yɔɔ nɔyaa kɛ shwelemɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Thank you. Manye aba. Oye, blood pressure monitoring machine, the blood sugar machine. Ni wɔba wɔle nɔ kɛ nyɛfee, yɛ loo mɔ ko yɛ shia ni esa ni acheck blood pressure. Wɔbaanyɛ acheck blood sugar machine. Koni nyɛkɛ wɔ, okay, educate them on blood pressure kɛ blood sugar. Wɔ machine, okay. On behalf of Ghana Health Service. Yoo, be mli ni nyɛ fɛɛ mli ni wɔkɔ amɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ agbo agbo. Okay, sit down. Miije be mitsɛ nyɛ. Mikɛ Doctor Lemu yakpe yɛ program shishi. Just 2 days ago. Yes. Ni fɛlɛ he ŋɔla tɛ shi wɔbaye Hɔmɔwɔ. Shi mɔ ebe before Hɔmɔwɔ. Osu manyɛmɛi, wɔmiifee national health registration. The program, what it had to do with breast cancer, and I was so much impressed. Hewɔ mitsi mibɛŋkɛ lɛ. Mikɛɛ wɔ, why not? Wɔbaaba wɔbafee wɔhe, and truly, nyɛba, nyɛbafee, wɔmiida nyɛ shi waa, jɛjɛ. Eyɔɔ yɛ akɛ wɔsɛɛ afi ni baaba. Wɔbaafo nii nɔ jogbaŋŋ wɔtsɛ. Ni bɔ ni wɔfee lɛ, bɔ ni lɛ na kɛ shi mɔ ebaafee bibii. Hewɔ, ebaaba. Doctor Lemu is a wonderful man. Nyɛgbɛkɛ lɛ jɛɛ, wɔbɛ shi la. Wow, na kɛ shi. Tsɔbiɛ lɛ jɛɛ, gbɛ, ya lɔ. Thank you so much. Ode ya miba, maŋtsɛ mami miba. Ŋkɛɛ ni awo la, wɔbo shi, wɔbo shi.